RVA ihsin Pathian thu rak ngai ṭheutu duhdawtmi u le nau pawl, kan Pa Pathian le Bawi Jesuh Khrist zangfahnak le daihnak cu nan hnenah um seh law, tiin cibai ka run lo buk hai a si. RVA Falam Service. Tuini thawhsal zarhkar tlawngkai ni nga ni ih kan Ca Thianghlim pawl kan ruah tikah Peter ih nunih thawhsalnak le rundamnak thu timi thawn hlawm aw ka duh. Peter in Jesuh hmin lawnglawng in rundamnak ngah a si timi kha fiang tein a rak sim. Cumi a simnak hi a ralṭhatnak a langternak. Cun ziangtin a ralṭhatnak a langter ti a si le Judah upa pawl hnen rori ah innsaktu nanmah ih hnonmi cu a thupi bikmi lungto ah a cang zo timi Saam sungih profet ṭongkam famkimtertu tiah khin anmah rori a rak soi, a rak simmi khal a si. Cuih ruangah Peter in ralṭha zetin himi a simmi thawn pehpar in le kan dung lai ah Pope pa in Vatican ihsin a run nemhnget salmi Bawinu Maria thawn pehpar ih thil pakhat te kha hlawm aw ka duh hmaisa a si. Kan dung lai ah papi pakhat hi kawhhran dang ih mi upa siaci pakhat in thu i sut ih, tulai thuleng hi internet par ih lar zetmi kawhhran thu hi ziang a bang i ti, ziang maw cuvek hi ka ti tikah ziangtin i ti ti le. Oh, Pope pa in Mary hmin in thla kan cam nawn lo ding, Mary khi biak nawn lo ding tiin a ti ti kha a um si lo maw i rak ti. Pope pa ih relmi ah cuvek thu a um maw kan ti a si le a um lo. Pope pa ih a relmi taktak cu ziang a si ti le Co-Redemptrix tiah Bawinu Maria thawn pehpar ih kan hmanmi kha a rak si sawn ih cucu ziang a si ti le Lai ṭong ih von rel ahcun rundamnak in petlangtu ti vek dinhmun kha a vung si. Curuangah himi ṭongfang hi Bawinu Maria upatnak sunloihnak cafang ah an rak hmang ṭheu ih hlan lai ah khan hi Latin ṭong ih rak hman tam kha a si. Cumi tikah cu hi Pope John Paul san rori mithianghlim Pope John Paul pahnihnak hman in hi a rak hman tikah Pope Benedict 16 a ra cang dingmi, cumi lai ahcun Cardinal a si lai Ratzinger, cumi in zumnak thu thawn pehpar in amah kha ṭuanvo neitu a si ve tikah Pope pa hnenah himi ṭongfang hi ziang a duhsan taktak ti hi a fiang thei lo so kho, a hmangtu pawl khal in a duhsan taktak kha rel ding a har ih hman lo a ṭha sawn a rak ti tikah Pope pa in tla a hmang nawn lo ti khin tuih US Bishop pawl ih an ron phisin salnak, an ron simfiang salnak ah tla kha an ron hmang rero maw? Cumi ruangah Pope pa in himi hi Bawinu Maria thawn pehpar in kan zumnak thuthuk pakhat a si lo ti dinhmun ihsi a ron phuanmi kha a si, kan hman ding a si lo a ron ti. Asinain cumi ah Latin duhzettu pawl minung tampi pawlpi sung khalah an rak um ih cumi pawl cun an au kio rero mi tla a um ko. Asinain a fel tukmi a si. Bawinu Maria hi rundamnak in petlangtu ti kha si loin rundamnak hnaṭuan ih a rak teltu a si ti cu pawlpi khal ih el lo, zo khal ih el thei khal a si lo. Asinain Eva in thingrah ei hlah uh tiah Pathian ih a rak timi a ei hmaisa ih an pa Adam a rak pek cawpmi a si nain Adam ih sualnak, Adam ih sualnak ti kan ti ringring vekin Bawinu Maria khi rundamnak in petu a si lo ih rundamnak suahnak khal si loin rundamtu rak hringtu, rundamtu suahnak cu a si nain rundamtu in petu ti ih ti theih ding hman a si lo, rundamtu rak suahnak a si nain in petu taktak cu amah Pathian kha a rak si lala. Cuih ruangah cun himi Bawinu Maria thawn pehpar in Bawinu Maria kha dem ciamconak khal a si lo ih a sinak te sawn kha von sawhkhihtu kan ti le a sual lo ding. Cucu Peter in ralṭha zetin Jesuh hmin lawng kha rundamnak kan conak a si tiah a sim vekin tuah Pope Leo khal in cumi kha fiangte ih ron simnak a si ti zawngin kei cun tuah ka tarlang duh si. Curuang Peter ih nunah thawhsalnak nun a nei kan ti ding. Jesuh Khrih vei thum tiang a rak phatsan nain thosalmi Jesuh Khrih thawi an tonawk hnu a ralṭhatnak in hiti vek dinhmun a thlennak a si. Cun khat lamah Peter in, "Aw, nga ka va siau ve ding," tiah a ti ih, a rualpi pawl in, "Kannih tla kan lo thlun ve ding," ti an timi Thuthang Ṭha sungin kan theihmi hi kan vun zoh sal lala tikah Peter in a tuah kelte, a hlan ih a rak tuah kelte kha a rak tuah ko. Ti duhsan cu nitin a hnaṭuan kelte kan ti mai ding. Hlan ih a rak hnaṭuan kelte a rak ṭuannak ah Bawipa in langnak a hmuhmi kha kan hmu a si. Cuih ruangah nitin kan nunnak, kan tuah kan ṭuannak tamman a lo asilole kan tuah ringringmi thil par khalah Bawipa in langnak in pe thei, Bawipa in mangbangza in hmuh ringring thei. Thosalmi Bawipa cu nitin kan nunah thil fate tak ihsi thawk ihsin kan hrangah khuakhangtu a si. Kanmah in umpi ringring thosalmi Jesuh timi cu ziangtivek dinhmun kan thlen khalah, khuitawk vek ih kan feh khalah, kan kiang le kan kap ah a sunglawimi a ruangpi thawn in umpi thei ringring timi kha rinhngetnak in neitertu khal a si. Cule a hleice in cuih a sunglawimi a ruangpi kan hmuh theinak le kan ngah theinak a simi cu khuitawk ah a si. Amai thisa sakrament kan ti reromi sunglawi thianghlim pumpi sakrament hi a si. Cuih ruangah Catholic zumtu kan si ahcun Bawi Jesuh thawhsal ni puai hrawngah Bawi Jesuh thi le sa nan sang pei timi pawlpi thukham khal kan neihnak khal a si. A hleice in tuih tikcu caan ah cuih a thosalmi Jesuh ruangpi kan kiang le kan kap ah in umpi ringring. Kan nunah nitin kan nunnak hi punghman kan nunnak rori khalah a huham cahnak thawn in umpi ringring timi tepsal thei dingah Peter ih nunnak in thazaang la tlang uh si.